Ñahani programa Lumalali Inarüni. Ani houn gañugui lúmagiñeti Bungiu, houn sun gürigia luagu líbere lan ya lan. Ani houn gañugui lúmagiñeti Bungiu, houn sun gürigia luagu líbere lan ya lan. Bueno, awanha ya, awanha ya uguñe lidan aban dan buidu meraüti líchugun Bungiu woun. Gama lumoun, busentina lun wayanuhaba lan luagu aban dimurei le líchugun Wáguchi Bungiu woun uguñe. Ani afiñetina luagu labuinchagüdüba lan banigi buguya le aganbabalin ora le. Gama lumoun, saminatina átiriña lan gürigia agañidutiña hama saragu gürigia, hama hayubudigu lidan wadagimanu, luma hani weiriou, luma hani weiri, hama hasaani, hama habesinanigu, hama gürigia ha einubaña lidan ageiraü, ligía arabei luéigiñe le abaübü. Súnwandan suseredi lan burí katei lidan wabagari le adügüti lun wagañiduba lan, ani lun warufuduba lan lidan wabagari lidan sun katei. Íbini asta lun wawuribuhaba lan luagu katei le asuseredubei lidan wabagari. Gama lumoun, aba nayanuhan luma aban surusia, tuguya, tuma aban würi surusia ha nadagimeintiña lidan hachügü gürigia, ha unbei hariñaga gürigia psicólogos. Aba tariñagun aban dimurei, aba nidin asaminara luagu katei le. Aba hariñagun luagu le buin lan buin katei le adügübei lidan habagari gürigia dan ñǘbüritiña o lidan dan le sügühalibei, ligía lan adügübei lun wuribabei lan hagaburi uguñe weyu, lun wuribabei lan hatepuru o hawanserun kontra ámuñegueinarügü gürigia. Gama lumoun, aba tariñaguni dimurei le hawagu gürigia ha agañidutiña, gürigia ha óuserubaña amu gürigia wuriba. Ageindaguatiña stoni, úati darangilaü hadan. Aba tariñagun trauma buri katei buri le asuseredubei meha lidan habagari o le sügühalibei lidan habagari, le manera le aubei hóuserúa hama lidan dan ligía, ligía adügübei lun láfuriduba lan hádangiñe igaburi le, le wuribabei uguñe weyu. Gama lumoun, dan nidin tidoun garüdia, aba nasaminarun, tinarün funa san chu tau, tinarün funa san gürigia to, dimurei le tariñagubei. Pero aba nadeirun tidan Lererun Wáguchi Bungiu luagu sansigua lan katei le lariñagubei Bungiu. Aba lariñagun Wáguchi Bungiu, mama lan katei le sügühalibei adügübalin lun gagaburi wamani igaburi le gádanbadiwa. Míchigaba durun luagu le sügühalibei, ladüga aban katei le nariñagubei bun kei Garinagu, subudiguatu woungua luagu katei le. Añahein wádangiñe, adeihóuatiña houn dan ñǘbürigiña, béiwatiña lau ámuñegueinarügü katei. Au, béiwatina lau suisa, tau chancleta, lau wewe, lau maburu. Uguñe weyu hamuga hariñaguba psicólogos luagu wuriba lan lira. Gama lumoun, saragu haña gürigia buiti wagaburi uguñe weyu, lunti wateingiruni luagu corrección le wabubei meha lidan dan ligía. Ladüga aba nasaminarun nungua lun mabeichúniwa ha nan lidan dan ligía lun larufudúniwa nun luagu wuriba lan íweruhani, híwerutina hamuga uguñe weyu. Pero corregir lumutina buga ha abeichúni lira, ani manügün numuti ha turóbuli le asuseredubei o igarigu le nawandubei meha lidan dan ligía, kei aban katei wuribati uguñe weyu lidan nibagari, barǘ numuti kei aban katei le íderagubalina lun nawanseruba lan lidan nibagari. Pero añahein saragu gürigia mabeichúntiña ha. Buiti ha houserúniwa, rúati sun hamegeirun houn, pero beiha habagari uguñe, salufuritiña. Úati katei buiti lun barihubei lan hádangiñe. Mosu béibugun lan bau fegeñu aban ouba, ouba, ladüga mabuidutiña. Pero buiti meha ti houserúniwa me lidan aban dan. Hageiti dimurei, hagei le uágubei hariñaga chu tau luagu sansi lani lira habagari? Gama lumoun, aunque genegegua lan sun ibagari, subuditi bun según lan bagagibudagun lun katei, ítara liña lan babihin awanseruni lidan bibagari. Búhaburuguñein lun batomurun decisión. Aganbabei dimurei le lariñagubei Lererun Wáguchi Bungiu tidan líburu to Ariñawaguni, luéinamu 27, liñügüri 7. O, sansi waméi. Luéinamu 27, liñügüri 17. Hámagiñegua gürigia hafurendeira, keisigubeirügü lau lan gürabu layarahóua gürabu. Le basagarubei hádangiñe gürigia, le bafurendeirubei hádangiñe gürigia, ligíaba awanseragüdabu lidan bibagari. Pero íbini furendei le wuribabei, ígirabei, manügünbei awanseruni lidan bibagari. Uguñe weyu aba hariñagun saragu gürigia: Awiñwa waméi wabagari, ruti seinsu, ruti irisini katei woun. Íbini mebereseba ida luba lan babihini. Añahein gürigia uguñe weyu áfaratiña lun harisiduba lan. Añahein gürigia uguñe weyu alúguratiña sun luwuyeri masarabu lun harisiduba lan. Ladüga según hagía, le tima gebegibei lun hawanseruba lan lidan habagari. Mafalabei lira lidan bibagari. Falabei Hesukrístu, falabei Bungiu le lunbei ladügüba sansigua lidan bibagari, le lunbei líchuguba ibagari le magumuchaditi bun. Aban ibagari le abuinchubei lau saragu ugundani. Dan le wafurendeirubei hádangiñe gürigia, íruni gubáguba ladüga woun. Lidan meha aban dan, saminatiwa buidu hawagu saragu gürigia según wagía awansetiña lidan habagari, pero dan bakutihani ka lan hagaburibei hádangua, aba lanügün saragu íruni tidoun banigi. Gama lumoun, áluahabá lidan Hesukrístu, íñugudabei barihin luagu Hesukrístu, ani gúndaabadibu súnwandan. Biní lun Wáguchi.